Hai tamang-tamang samua, baku dapa lai deng beta, Jolna Putirulan. Oke teman-teman, ini beta baru pulang karja dan beta lanjut tadi antri bensin, dan ini beta lanjut pulang ka rumah, tamang-tamang. Tapi ini beta juga buru-buru karna beta mo blanja barang-barang kios dan juga beberapa barang yang untuk stok kue di rumah, teman-teman. Dan inilah hasil belanjaan, teman-teman, karna ini beta sandiri, jadi beta ada bawa di blakang juga, tamang-tamang. Dan ini dia pung hasil, tamang-tamang. Ini beta pung barang-barang kue dan sebagian yang sisanya beta su taru di kios, teman-teman. Dan ini barang-barang yang beta bawa tadi, tamang-tamang, cukup stenga mati jua tadi, tamang-tamang, beta bawa, karna ini tadi telur ampa rak ini akang di blakang, tamang-tamang. Dan setelah itu beta lanjut for olahraga, tamang-tamang, karna barang-barang beta sudah urus samua dan beta lanjut urus beta badan dulu, tamang-tamang. Sebenarnya tu bukan beta untuk kas kacil badan, tapi ini beta hanya kas kacil beta pung perut, karna namanya katong makang tu pasti poro buncit sa, tamang-tamang. Jadi beta bukan kas kacil badang, tapi beta kas kacil poro, tamang-tamang. Karna pada dasarnya beta pung badang itu su kacil, tamang-tamang. Jadi ini beta olahraga seadanya saja, tamang-tamang, karna beta punya badan ini juga udah cape dari tempat kerja. Jadi beta seng mau terlalu paksa, tamang-tamang, karna nanti beta taku beta saki. Jadi ya beta olahraga semampu dan sekuatnya beta saja, tamang-tamang. Jadi ini beta lagi olahraga, tamang-tamang, lia beta pung gaya jua. Oke teman-teman, dan ini beta lakukan sampai beta selesai, dan setelah itu beta mau unboxing beberapa barang dari aneka plastik, yaitu NCA, karna waktu itu beta bikin member, tamang-tamang, di sana. Bagi tamang-tamang yang ada di kota Timika dan yang mau bikin member, kalo teman-teman punya usaha, beta sarankan bikin di NCA depan Pizza Hut, teman-teman. Jadi ini beta bikin di situ, dia punya uang pendaftaran 150, teman-teman. Tapi kalo katong ka situ, katong mo blanja, katong su dapa diskon, tamang-tamang. Jadi ini beta dapa hadiah dari dorang ini, dapat boneka, beta dapa tas dua, deng beta dapa gelas, tamang-tamang. Dia punya kualitas barangnya sungguh bagus, tamang-tamang, yang beta suka skali, karna barang ini beta bisa pakai di rumah, yaitu gelas sama dia pung tas beta bisa pake untuk berangkat kerja juga. Jadi teman-teman, kalo sudah punya member bisa ke sana blanja, dapat diskon, teman-teman. Dan setelah beta unboxing barang-barang dari NCA, dan beta lanjut hitung-hitung uang jualan tadi dari bong-bong. Kalo katong di Ambon bilang akang cabu-cabu, tamang-tamang, tapi di sini bilangnya bong-bong. Jadi ini, tamang-tamang, beta ada hitung-hitung dia punya sisa kertas tadi, tamang-tamang, dan ini dia punya uang-uang yang sudah laku, tamang-tamang. Tamang-tamang, ini bukan beta pamer, tapi beta hanya mo hitung hasil jualan tadi, karna ini juga bukan beta pung barang, beta hanya bantu jual saja, tamang-tamang. Jadi, dan dia punya keuntungan beta jual sadiki jua for tabung, tamang-tamang, karna ini sambil kerja, sambil kerja sampingan juga, tamang-tamang, karna katong seng bisa harap gaji sa, tamang-tamang, musti ada kerjaan sampingan lagi. Jadi beta ini punya usaha di rumah, punya kios, sama ya seperti inilah, teman-teman, usaha sampingan, teman-teman. Jadi setelah itu beta abis hitung barang-barang bong-bong, dan beta lanjut mau catok rambu, teman-teman. Dan produk yang beta pake untuk beta punya rambut tetap bagus itu, teman-teman, beta pake produk dari Atomy. Kalo teman-teman penasaran seperti apa produknya, teman-teman bisa beli di beta, atau teman-teman mau tau kualitasnya seperti apa, teman-teman bisa cek di YouTube aja, teman-teman. Jadi beta tu pake dia pung sampo, dia pung vitamin, ada juga dia punya obat-obat, banya, masih banya banget dia punya produk Atomy yang sungguh-sungguh bagus, tamang-tamang. Jadi ini, tamang-tamang, beta lagi kasi karing beta pu rambut, karna beta su pake dia pu vitamin, jadi beta pu rambut su bagus, tamang-tamang. Dan setelah beta abis kas karing, tamang-tamang bisa liat sendiri, dia pung kualitas saja bagus, tamang-tamang. Jadi, tapi beta pung rambu ini kan aslinya keriting, jadi beta mau kasi catok lai. Tapi kalo tamang-tamang yang rambu lurus, su pake dia pung vitamin, kondisioner, dia punya sampo, kondisioner, dia pu vitamin itu sudah cukup, tamang-tamang, untuk tamang-tamang yang rambu lurus e. Ini juga bagus karna tamang-tamang yang punya rambu rusak bisa terbantu bangat karna pake ini pertumbuhan rambu tu bagus, teman-teman. Jadi beta rambu tu kemarin sempat pendek dan ini sekarang sudah panjang, teman-teman. Dan ini beta lanjut mau catok beta punya rambu, tamang-tamang, karna ini beta rambu sudah kering tadi, beta su kas karing pake pengering rambut dan beta lanjut catok, tamang-tamang. Dan tamang-tamang lia sandiri, kalo beta catok sandiri, jadi ya memang harus rasain rambu, teman-teman. Karna kalo katong catok sendiri juga itu kita tau kita rambu tercatok seperti apa. Jadi bisa rasain catok juga, teman-teman, biar nggak gampang kebakar. Tapi bukan berarti orang lain catok tidak bagus, cuma ya beta lebih senang bikin rambut deng catok tu sandiri, tamang-tamang. Dan sekarang beta lanjut beta catok, catok, catok beta pung rambu. Ini tamang-tamang bisa liat sandiri. Saking telaten e, tamang-tamang liat e, ini ulang-ulang karna biar beta pung rambu itu akang bagus, tamang-tamang. Dan tamang-tamang, ini beta su selesai catok dan tamang-tamang bisa liat dia pung hasil sendiri, tamang-tamang. Bagus kan, tamang-tamang? Beta senang sakali karna beta su abis catok beta pung rambu dan beta masih mo lanjut lagi deng beta pung kerjaan yang lain, tamang-tamang. Ini beta seng tau mo tidor jam berapa, tamang-tamang. Ini, tamang-tamang, tapi sebelum beta lanjut, tamang-tamang liat, beta ada orderan gogos, tamang-tamang. Jadi, beta lanjut bakar dolo, tamang-tamang, karna beta mo antar, tapi ini dekat saja. Cuma lewat beta pung barapa rumah saja dia pasang, jadi beta. Dan setelah itu, tamang-tamang, ini karna beta mama su bantu kupas bawang dan siapin dia pung beberapa bahan, jadi beta cuma lanjut potong-potong saja ini, tamang-tamang. Karna beta su kasi tau par beta pung mama, jadi beta mama sudah siapin, tinggal beta lanjut saja, tamang-tamang. Karna kalo beta lakukan sandiri, tamang-tamang, itu paleng lama dan beta bisa tidur pagi. Ini puji Tuhan banget masih bisa kebantu sama mama, dan kios juga dibantu sama papa, jadi beta lumayan sedikit ringan, tamang-tamang. Dan ini beta lanjut tumis-tumis dia pung bumbu, tamang-tamang. Ini tamang-tamang bisa liat sandiri dia pung bumbu banya apa, tamang-tamang. Jadi kalo beta biking gogos, tamang-tamang, beta seng pelit bumbu, tamang-tamang, karna ini beta pung bahan samua tu beta timbang, tamang-tamang. Dan setelah ikang su masa, tamang-tamang, ini beta lanjut timbang dia punya nasi. Jadi semua untuk gogos itu beta timbang, tamang-tamang, samua digramasi supaya seng ada yang kacil, seng ada yang basar, tamang-tamang. Jadi beta setelah timbang, abis itu beta bulat-bulatin panjang supaya beta gulung tu lebih gampang, tamang-tamang. Dan ini beta biking 2 kilo, tamang-tamang. Dan tamang-tamang, ini sebagian juga yang beta su timbang-timbang, tapi beta balong isi. Kemudian ini kue beta su biking dari pagi, tamang-tamang, dan beta akan cuma tinggal lanjut mixer dia punya krim saja, tamang-tamang. Jadi beta tinggal biking dia punya krim, dan ini tadi bolu beta juga biking karna ada pesanan, ini yang satu buah, tamang-tamang. Dan ini juga sudah jadi. Jadi beso tinggal pengantaran saja, teman-teman. Ini satu buah kalo beta jual itu biasa 70.000, tamang-tamang. Ini bolu pandan, coklat pandan, teman-teman. Dan ini beta lanjut karna kue ulang tahun, karna ada pesanan juga, teman-teman, Hello Kitty, teman-teman. Jadi ini beta produksi sekaligus beta bikin dessert box, teman-teman, untuk jualan tiap hari. Dan inilah, teman-teman, beta punya kerjaan sampingan di rumah setelah beta pulang kerja, teman-teman. Jadi, banyak banget yang beta kerjakan, teman-teman. Dan teman-teman, tadi beta bolu pandan juga yang beta su produksi. Dan ini, tamang-tamang, beta lanjut potong, sebenarnya beta su paling manganto, tamang-tamang. Tapi mo biking bagimana, karna beso pagi tinggal pengantaran. Jadi, tamang-tamang, ini beta potong samua, beta kasi selesai malam ini skali, biar beso tu beta pengantaran saja, tamang-tamang, karna beta kalo su karja dari malam sampe su mendekati subuh itu, tamang-tamang, pasti beta telat bangun, jadi paling beta biking samua kasi tuntas supaya beta pagi tu beta seng cape-cape lagi potong. Jadi beta su lakukan aktivitas di pagi itu sudah lebih baik, teman-teman. Jadi fokus untuk istirahat, tidak mikir-mikir, "Oh, ini belum dikerjakan, ini belum dikerjakan." Jadi beta kerjakan akang samua, tamang-tamang. Biar beta tidor lat jua, tapi seng apa-apa, mo biking bagimana, namanya cari uang tu bagitu, tamang-tamang, cari kepeng dolo. Bagitu sudah, tamang-tamang. Jadi ini beta potong-potong skali dan beta mo packing dia pung mika-mika skali, tamang-tamang. Dan ini tamang-tamang lia sudah beta potong ini, beta tangang su bersih, tamang-tamang. Beta, apa namanya, su pastiin beta pung tangang tu bersih, tamang-tamang, karna pake handscoon itu agak-agak sedikit ribet, jadi beta potong tanpa pake sarong tangan, tamang-tamang. Jadi, ini beta su tau pastikan beta pung tangang bersih, tamang-tamang e. Dan beta lanjut potong-potong, ini su mo selesai, tamang-tamang. Jadi, beta seng video sampe tuntas lai, tamang-tamang. Jadi, beta cuma potong-potong sebagian aja beta sempat videoin, tamang-tamang. Dan sampe di sini dulu beta video. Next time katong baku dapa lai. Bye bye, tamang-tamang.